Mbote luzimpangi. Ntangu zankaka ikuluvananga malongi mu minsamu mia ku Mputu. Ye wunu kiaki vo zole kwiza ku Mputu, yuwa longi diadi. Luzebi mono mvu 7 yavengi kwaku. Ye bu yayiza, ka yakele monanga bamindele babingi bakele lombanga mbongo mu makalu ko, i sa vo dans les trains. Kansi wunu kiaki vo kotele mu makalu, babingi na bingi beti lomba mbongo, i sa vo situation économique ka yena ya mbote ko. Ye wunu kiaki bobo beti baka kimfumu bwabu mu mayala, mu politique, i bobo balembwa zolanga bandombe. I sa vo zole kwiza ku Mputu, vo mu nzila ya mayuya, yambula kwaku. Nzila zo mu kwenda mu maza, bankaka mu boloko bena nate wunu kiaki. Bankaka bazimbisa luzingu. Nzila za mayuya bonso makwela, mukento wena ye minkanda, ye vengi makwela ma luvunu, kidi vo wabaka minkanda, yambula. Bu una kwiza kwaku, nanga mu boloko una vwanda, nate bana kufila. Momo makedika ngeti kulukamba. Kadi wunu kiaki, kwena ye bantu mu maboloko kwaku, beti sosa bwabu nzila bakubafila mu nsi zankaka. Ye kansi vo zolele kwiza ku Mputu, diantete di ngina kuvana, zibula compte bancaire. Vo wena ye mwa kisalu, tulanga mwa mbongo kuna ndambu ndambu. Mvu 6, 6 mois, evo mvu 1 bu lungidi, i sa vo ti sanga alimenter compte yoyo ntangu ka ntangu. Wele sosa nge kibeni visa d'étude ku ambassade evo visa Schengen. Una kala ye ndunzi mu baka visa yoyo. Ye bu wizidi kwaku, tengi bikalasi, ye sosele bwabu minkanda mia kisalu, i sa vo yantika sala. Makwela, vo makwela mambote mena, nkento wena ye minkanda, lukwela ne, umubokolise kuna, luvengi longo, vo makedika mena, i sa vo zolele nkento. Makedika, wena ye nzola mu yandi. Luvengi makwela, yandi bu kizidi kotisi minkanda, una mona si wabaka nge mpe minkanda. Ye bu wizidi kwaku, lufweti vwanda ye mukento mu nzo yimosi, lubutidi. Nganu, vo ka bwa ko, mambu maku ka mana kwenda bwa mbote ko. Zebi ku Mputu, mono, vo wena ye kisalu kiaku kuna, lendi kwiza mu kwiza bumina evo tanga, kadi kwaku Mputu zi opportunité za mbote zena, i sa vo mu zibula muntu meso ye ngangu. Kadi zi études zena za mbote, mabuku mena, ye bia bionsono. Kansi, vo wena ye luzingu lwaku lwa mbote kuna ku Afelika, kwiza kaka kwaku ngiza ya vwanda kidi vo kwaku yakala ye luzingu lwa mbote, nkatu kwandi luzimpangi. Kwena ye bampangi zeno kwaku, mpasi beti mona. Mpasi beti mona. Ntangu zankaka bazole kwau vutuka. Kansi mbongo mu vutukila, ka bena ye zo ko. I sa vo ticket, mu sumba billet d'avion, mu vutuka, ka bena ye zo ko. Momo makedika ngeti kulukamba. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno luzimpangi.